Данный курс лекций представляет собой систематизированные материалы, которые помогут вам при изучении ногайского языка. Первый урок — ногайский алфавит. Обратите внимание, что в ногайском языке есть несколько диалектов. Они говорят о его богатстве, многовековой истории народа и огромных территориях, занимаемых предками. Мы постарались взять за основу наиболее общие понятия языка, чтобы, изучив этот видеокурс, вы смогли без труда познать различные диалекты. А. Агай — дядя. Ашшы — кислый. Аь. Аьруьв — хорошо. Аьей — бабушка. Аьше — да. Б. Буьртик — зерно. Бай — богатый. В. Сув — вода. Увак — мелкий. Г. Ага — старший брат. Гуьрилдев — греметь. Д. Доьрт — четыре. Дымлы — сырой. Е. Ел — ветер. Ети — семь. Ё. Такой буквы в ногайском алфавите нет, но используется для слов, не имеющих аналогий в ногайском языке. Ж. Жахиллик — невежество. Ыжгай — крыжовник. З. Зат — вещь. Замандас — современник. Кир — входи. Ишке тыныс алув — вдохнуть. Й. Йок — нет. Йылы — тёплый. К. Кара — чёрный, смотри. Куьшли — сильный. Л. Лашын — сокол. Бал — мёд. М. Макал — пословица. Макала — статья. Н. Ногай — ногаец. Неке кыйылув — венчать, брак. Нъ. Танъ — заря, рассвет. Янъы — новый. О. Он — 10. Он бир — 11. Оь. Коьз — глаза. Коьгоьлен — трава. П. Пишенлик — место, поросшее молодой травой. Писируьв — варить. Р. Рахметли — благодарный. Азбар — двор. С. Сагыныш — скучать, тосковать. Соьз — слово. Сав бол — спасибо. Т. Такпак — поговорка. Табиат — природа. У. Уста — мастер. Утатык — горький. Усас — похожий. Уь. Буьгуьн — сегодня. Уьйкен — большой. Ф. Факыр — нищий. Х. Хатын — женщина. Ц. Данной буквы нет в ногайском алфавите, но используется для русских слов, не имеющих аналогий в ногайском языке. Ч. Также нет этой буквы в ногайском алфавите, но используется для русских слов, не имеющих аналогий в ногайском языке. Ш. Шаш — волос. Шай — чай. Шабув — бег. Щ. Нет такой буквы в ногайском алфавите, но используется для русских слов, не имеющих аналогий в ногайском языке. Ы. Ыгув — плавать. Ийнанув — верить. Э. Эгиз — близнецы. Эки — два. Эл — страна, родина, народ. Ю. Юлдыз — звезда. Ювырып кируьв — вбежать. Я. Яс — молодой. Ярлы — бедный. Янъы — новый. Брат. Кардаш. Кардаш. Старший брат. Ага. Ага. Старший брат всегда меня защитит. Агам мени кай заман да коршалар. Агам мени кай заман да коршалар. Это ваш старший брат? Бу сизинъ аганъыз ба? Бу сизинъ аганъыз ба? Передайте привет вашему старшему брату от меня. Аганъызга меннен салам беринъиз. Аганъызга меннен салам беринъиз. Сестра. Синъли. Синъли. Младшая сестра. Синъли. Синъли. У меня есть старший брат и младшая сестра. Менде агам эм синълим бар. Менде агам эм синълим бар. Вы знакомы с моей младшей сестрой? Сиз меним синълим мен таныссыз ба? Сиз меним синълим мен таныссыз ба? Пригласите в комнату вашу младшую сестру. Боьлмеге сизинъ синълинъизди шакырынъыз. Боьлмеге сизинъ синълинъизди шакырынъыз. Дедушка. Атай. Атай. Добрый дедушка. Танъ атай. Танъ атай. Это самый добрый дедушка на свете. Бу дуныяда энъ танъ атай. Бу дуныяда энъ танъ атай. Вы ожидаете прихода этого доброго дедушки? Сиз ол танъ атайдынъ келгенин саклайсыз ба? Сиз ол танъ атайдынъ келгенин саклайсынъыз ба? Следует навестить домик, где живёт добрый дедушка. Ол танъ атай яшаган уьйди йокламага керек. Ол танъ атай яшаган уьйди йокламага керек. Бабушка. Абай. Абай. Старенькая бабушка. Карт абай. Карт абай. Нам встретилась по дороге старенькая бабушка. Бизге йолда карт абай карсы келди. Бизге йолда карт абай карсы келди. Вы видели на лавочке старенькую бабушку? Сиз олтыргышта карт абайды коьрдинъиз бе? Сиз олтыргышта карт абайды коьрдинъиз бе? Помогите отнести вещи той старенькой бабушке. Ол карт абайга затларын аькетпеге ярдамласынъыз. Ол карт абайга затларын аькетпеге ярдамласынъыз. Тётя. Тетей. Тетей. Добрая тётя. Танъ тетей. Танъ тетей. На выходных можно поехать в гости к доброй тёте. Базар куьн танъ тетейге конакка бармага болаяк. Базар куьн танъ тетейге конакка бармага болаяк. Скоро ли приедет к нам добрая тётя? Бизге танъ тетей тезден келеек пе? Бизге танъ тетей тезден келеек пе?